Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ne matutaki e tau fakatutalaaga he Fono Ekepule he motu ke he aho i ne afi, mo e matapatu matakupu ma e aho ke he matafakatufono fakalatalata ke lata mo e tau tagata o atu mo e o mai ke he motu. Ko e tau fakatutalaaga nei kua lahi e vihu, mo e kua hoko tuai ke he totouaga ke ua aki ke totou mo e fakamaama e tau kakano ne kua ha ha i ai falu he tau fakatokaaga i loto he matafakatufono fakalatalata. Ko e fifiliaga he komiti hakahaka ke he matafakatufono fakalatalata nei, ke uta kehe ai e puipuiaga numela 5, mo e tuku ai e taha fakatokaaga foou. Ko e tau kakano ha kua manako ke fai fakatokaaga ke lata mo lautolu ne kua fanau ke he tau motu kehe, ha ko e tau kakano ke he tau malolō tino, po ke tau fakaakoaga he tau mamatua, nākai ko e fifiliaga ha lautolu. Ko e taha fakatai ke he tau fanau ne kua fanau ke he tau mamatua fifine ne kua fakafano i Niu Silani, po ke tau fanau aoga kua o atu ke fakaako ke he tau motu kehe, ke fakalaulahi e tau fakaakoaga ti kua fai tama, kua fanau ke he magaaho nā, to puipui mo e putoia ai a lautolu i lalo hifo he fakatokaaga nei he numela 5. Ko e matafakatufono fakalatalata nei, ha ha i ai 44 e fakatokaaga i loto, mo e tau onoono fakamakutu e Fono Ekepule ki ai, kaeke ke hoko ke he totouaga ke tolu aki to fakamooli e matafakatufono fakalatalata nei. Nākai fakaoti e tau fakatutalaaga, ka e amanaki ke liu matutaki atu he aho Lotu he faahi tapu ka hau. Kua kamata fakatokatoka tuai e tau fakaholoaga ke lata mo e amanakiaga ma e taonaga ke lata mo e tau tufuga mo e aga fakamotu ha Niue, ne kamata ai ke he tau 2009, ke kau fakataha mai e tau Niue ke he motu, ke fakafiafia auloa. Ke he faahi tapu nei kua maeke ke fakatutala laulahi ai, mo e onoono fakamakutu ke fakatoka fakamitaki e tau gahua ma e matagahua lahi nei. Hane fai fakamaopoopo fakalahi e fakaholoaga fakataitai he magaaho nei, ka ko e onoonoaga ke kamata ko e taha e faahi tapu he taonaga nei, aho 23 ke he aho 29, ti ko e vahā tapu, aho matulei mo e liu tū mai foki a ia. Ko e laia e kitia foki e mena nei, kua lalaga fakalataha ke he tauteaga nei. Ka e ha ha i ai foki e falu a matagahua kua maeke ke taute fakamua to hoko ke he vahā tapu taonaga nei, tuga ia ne fakaleo atu he magaaho ka mole, mo e falu a fakaakoaga. Ko e taute pihia foki, taute e tau fekau ia, kakano nākai fai magaaho atā he vahā tapu ne kua fili ke taute ai e taonaga. Ti ka e manako lahi ke taute e tau fekau ia. Kakano foki, ha ko e tau tauteaga ia, po ke tau fekau ia, ka matutaki atu ke he vahā tapu ka taute fakamooli, po ke auloa e tau tagata ke he tau tufuga kehekehe. Ko e tau tufuga ne tutala a tautolu ki ai, mena ko e lologo, ko e koli, ko e lalaga, talatalai, tau tufuga ne ha ha i ai mo e tagata Niue. Ko e fakavēaga ke pipi fakalataha, ponataki fakalataha e tau tufuga nā, mo e maeke e tautolu ke ati hake fakalataha e tau mena oti nā, ke lata mo e ha tautolu a tau momoui tū hokohoko. Fuafua, ko e fiha e tau tupe ka fakamole ha ko e taonaga nei? Loga e tau tupe ka fakamole. Ko e amaamanakiaga ke fakaputu e tau tupe, mo e ha ha i ai foki e taha komiti gahua he magaaho nei, ne fai tuku fakalataha ia e pulega ke fakaohooho, ke moua aki e tau tupe mai he tau matakainaga i tua, tuga a lautolu he tau pisinisi, po ke tau tagata ni ne fia manako ke fakatupe e tau faga gahua pehē nei. Pihia foki ni a lautolu he motu ko Niu Silani, fita foki e leva ha lautolu a tau fakatokatokaaga ke ati hake e tau tupe, ke lata mo e tau fakamoleaga he taonaga nei. Ko e ua tau ka mole atu he taonaga fakamua ne fakamole ke tata atu he 30,000 he tau tupe. Ti nākai kehe foki e tau numela tupe ia ka onoono ki ai a tautolu he tau nei. Ha ha i ai e komiti kua fakatū ke he tau kua mole ne kua fakagahua fakalataha mo e faahi gahua Tāoga Niue ke fakatoka e tau gahua. Ko e fakaholoaga nei kua lali ke tamai e tau tufuga ke he tau motu i fafo ne fai matutakiaga mai ke he motu, ke fetufatufa aki e tau tufuga mo e tau tagata he motu. Tuga ni foki he taonaga fakamua ne ha ha i ai e taha matua fifine taute kifaga mo e tohi tala mo e taute ni e haana tala ko Dianna Fuemana. Fita e iloa lahi i Niu Silani, kua hoko foki e fakatātā haana tau tufuga ke he falu a motu mai i Niu Silani. Ko e taha tufuga lologo foki ne iloa e tautolu, ka e nākai la kitia mata e au. Pehē foki ko ia ko e hafa Niue ko Che Fu, amanaki foki a ia ke hoko mai ke he motu nei. Ti tuga ni e tama fifine nei ne fā e hau mo e fina atu ko Marie Webster, foou foki a ia, ka e ha ha i ai e tufuga ia kua ati hake he magaaho nei. Pihia foki ki a lautolu e tau fanau e lali fakalahi ke fakaako e tau koli Niue, ka ha ha i ai ke he tau fuata Niue, ha ha i ai ke he matakau fuata Wellington, ti pihia foki i Kalisioti mo e tau matua fifine lalaga. Ka e nākai iloa e au he magaaho nei, fai pulotu po ke tau loto matala, talatalai nākai a lautolu mai he tau higoa ia ne talahau atu he magaaho kua mole. Amanaki lahi e komiti gahua ke mau maopoopo e tau fakatokaaga to hoko e taonaga nei, ka e fakatumau ke matutaki mo e falu tagata leveki atu ke he tau matakau ke o mai. Manako lahi ke kau fakalataha e tau tagata mo e auloa ke he tau fakaholoaga to fakatoka atu fakalaulahi ke iloa he tau tagata ke he tau aho i mua. Ko e tau fakaholoaga he matakau European Union mo Niue kua liliu ke kitekite ke he falu fakaholoaga mo e holo tatai nākai mo e tau puleaga fakamua, mua atu foki ke he fakaholoaga i Liolau. Pehē e hukui he matakau European Union ko Lennart Joselin, ko e magaaho nei kua amanaki ke ta mai e taha keipolo hila ke fakafoou aki falu matakavi ke fakahagahaga mitaki aki e malolō hila he motu. Ha kua matutaki lahi foki ke he fakaholoaga ke he tau koloa hila mai he laā kua fakatūtū ke he tau tau kua mole. Lahi foki e fakatutalaaga he talahau e ia, ha ko e gahua i Liolau kua liliu fakatutala ki ai. Pehē a ia ko e fakaholoaga ke talaga a Liolau ke lata mo e fale tali fenoga, ha kua manako ke fakaholo ki mua e tau gahua he tau maaga he motu. Ko e tupe foaki he matakau European Union, ke maeke he tau tagata oti ha Niue ke moua mai e falu lagomatai ki ai ka moua tupe e fale tali fenoga nei. Pehē a ia, ko e magaaho nei, amanaki ke fakatutala, ha ko e lahi agaia e tau gahua ke kitekite ki ai ato fakamooli e tau maveheaga. Onoono atu ke he fakamooliaga he tau vala kelekele, mo e tau manako he maaga ko Avatele ke he fakaholoaga nei. Ha ko e nākai ni ko e maaga ka lauia ki ai, ka ko e tau maaga takitaha he motu. Ko e faahi tapu nei, ha ha i ai e tau hatakiaga mai he faahi puipui moko ha ko e tau hokotaki mai he falu tagata gahua fonua, kua fai gagao kua moua ke he tau ufi. Kua kumikumi atu ke he falu pulotu mo e iloa ko e gagao nei, nākai foou ke he motu ka kua kitia tuai e kelea ke he falu matakavi viko he motu. Ne o atu mo e fakatutala mo e taha hukui mai he faahi puipui moko, ke kitia ko e lahi fēfē e lekua nei mo e tau kakano ati kua tupu e gagao nei ke he motu. Ai ko e gagao foou a nei, ko e gagao kua fai magaaho tei he nofo he motu, ti ko e lauia lahi e gagao nei, he mena tuga e kitia e tautolu he tau mahina kua mole, lahi mahaki e uha ha tautolu. Ko e uha e kakano lahi ti mafiti e totolo e gagao nei ke lauia e ufi katoa. Nākai holo atu e gagao nei ke he ha taha kautaha, po ke talo, fakatai tuga e talo, po ke kāufi, po ke timala. Ko e gagao nei, ko e putoia ni ke he ufi. Ko e manatu he faahi gahua ke mailoga he tau tagata mo e fakaohooho ke ua tufa fano e tau gagao nei, ne kua aofia ni ke he ufi ka e nākai lauia oti, ko e falu ni ne kua kitia kua moua he gagao nei. Tau hatakiaga ni, ko e lali ke moumou e tau ufi ne nākai moui mitaki ha ko e gagao. Kitia maali e gagao ka pehē ha i ai e tau lau ne kua uli. Ai ko e uli tuga e tuti mau he magaaho kua mole, ka ko e uli, ha ko e uli oti e lau, mo e figofigo ti mate. Pihia ni mo e tau muka he tau ufi. Ne kitia e mafiti e mamate e tau muka he tau ufi. Ti aoga ni he moumou hifo, ka e lali ke hiki ke he tau matakavi e tau ufi ne mitaki he tō. Ka e ha i ai foki kumikumiaga he faahi gahua fonua ke he magaaho nei ke ha ha i ai e tau lagomataiaga ke mo e gahua mo e matakau he Alice, ke ota mai e tau vai ke lagomatai ke he gagao nei he lata mo e tau ufi. Nākai lauia e tau tagata ke he gagao ka pehē ka kai e ufi, ka ko e gagao nei ka lauia e ufi, ko e iloa ni ha kua ai tei moui mitaki, ai tei moui olaola e ufi, ti mena tupu kua ai tei hokotia e moui e fua he ufi, ke tuga he manatu e tagata, tuga he tau tau. Ti aoga ni he fakaaoga ni he tau tau ulu ne moua mai he tau ufi ne nākai lauia ke he gagao nei. Talahau a New Testament Aue, kaeke kua manako fakalaulahiaga ke he tau gagao pehē nei, ke matutaki ke he faahi puipui moko he faahi gahua fonua. Kua gahua foki mo e taha mau koloa he motu ke ta mai falu vai ke fakaaoga ke tului aki e gagao kelea nei, ne kua lauia e tupuaga he tau ufi he motu. Ko e vakatoga Falani fakahigoa ko e La Railleuse kua hoko mai ke he motu ke he pale laini nei ke ahiahi ke tolu e aho. Molea e 30 a lautolu kua amanaki ke o mai he vakatoga mo e tau gahua ke he vakatoga nei, o atu mo e leveki ke he falu vala tahi he atu Pasifika mo e ahiahi ke he tau motu kehekehe. Nākai foou foki e tau vakatoga pehē nei ke hoko mai ke he motu, mo e amanaki foki e falu tagata mai he fenoga nei ke hūhū atu ke he taha feua pele soka ke he afiafi a pogipogi, mo e taha matakau mai he motu. Ka manako a koe ke kitia e tau fetoko nei, o atu ke he fonua he aoga tokoluga he matahola 4, afiafi Falaile a pogipogi. Fakahiku ke he ha tautolu a tau vala tala tutupu, manako e faahi fakapuloa ke fakahako e tala, po ke taha vala tala ke he tau vala tala tutupu he afiafi Ua kua mole, ke he lilifu ko Xu Jianguo. Nākai ko e fakamua la nei ha Niue ke fai matutakiaga ke foakiaga he tau pepa fakamooli he taha hukui mai he motu ko Saina, ko ia nei ke ua aki. Manako e faahi fakapuloa ke tuku atu e tau fakamolemole ha ko e tau vala tala nei.